Танай анхаралда Цындыма Дашиевна Бабуевагай ном «Буряад гэдэг бурхан нэрэмнай». Ном соо дүрбэн бүлэг. Нэгэдэхи бүлэг Агууехэ Илалтын 75 жэлэй ойн баярта зорюулагдана. Хоёрдохи бүлэг «Шажан мүргэл». Гурбадахи бүлэг үхибүүдтэ зорюулагдана. Дүрбэдэхи бүлэг «Үльгэр домог, магтаалнууд». Цындыма Дашиевна Бабуева Буряадай уран зохёолшодой холбооной гэшүүн, улас хоорондын буряад ирагуу найрагай, үльгэр домогой, оршон үеын буряад дуунуудай конкурснуудай лауреат, Монголой соёл, ирагуу найрагай академиин хүндэтэ гэшүүн. Ванда. Хатуу дайнай эхилхэдэ холын фронт мордооһон, эхэ оронойнгоо түлөөдэ эрын зүрхэ зүрхэлөөһэм, нютагаа амиды бусахам, талаанда бэшэ хүртөөһэм, харин хайрата нүхэрни хатуу дайнһаа бусаагүй. Андан, андан гэлсээд лэ, анда нүхэдни ооголохо, харин холын Берлиндэ Ванда нэрэм мүнхэрөөһэн. Зон бурхан хоёроо зулайнгаа оройдо залруулан, сансарын хүрдын эрьен соо сайн амгалан ябаябди даа. Ум маани бадмэ хум, ум маани бадмэ хум, ум маани бадмэ хум. Хүршын тэмээн. Хойто губын арада хүршынхиннай һуудаг юм. Хонин һүрэгшье олон даа, хүлэг моридшье байха даа. Харин минии һанаанда хулхан тэмээниинь гоёхон даа. Дээдэ тэнгэриин орон, дэлхэйн һайхан үзэсхэлэн, арад зонойм шүтөөн, арюун нангин Алхана. Буряад манай бурхан нэрэ, буряад манай бурхан омог, буряад манай бурхан нюур. Буряад гэдэг бурхан нэрээрээ бултадаа омогорхон ябая. Дээрэһээ үгтэһэн энэ нэрээрээ дэлхэйдэ гоёжо ябая.